Ah, vos-y pèisse ? Adieu, Numa. Bonjour, madamusalla. Bonjour. Vo preseinto Natmine, onna felye que l'è mon amie. Eh bin, vo z'âi la binvegnâite permi no, madamusalla. Je n'ai pas compris. Quelle langue parlez-vous ? J'oubliais. Ils parlent le patois d'ici. Avec eux, je parle aussi le patois. Ah bon, excusez-nous. Je parle un peu le français, mais pas le père-grand. Bienvenue parmi nous. Que l'a à nom, ton amie ? L'a à nom Natmine. Ye vin dâo Vietnam, mâ compreind assé bin lo français. E yô l'è que te l'a dègotâïe, sta pernetta ? Bin, ye vin d'arrevâ ice avoué son frâre, que dâi chèdre 'na formachon su lo sauvetâdzo avoué lè z'outî mécanique pè lo Valâi. E que, pè lo Valâi, si ta chèra passion ? Oï, l'îre d'estra bon. No z'ein zangâ tota la né. Et pu, aprî, no sein allâ droumî ti catro. Terminâ. Te repreind ton travau dèman. T'avâi fé ton amie, ye va pâo-t'ître reintrâ. Na, na, i'é appelâ âo travau po lâo dere que recoumeinço que dèman la matenâ, rappoo que dâivo allâ querî dâi papâi po lo mariâdzo. Po lo mariâdzo ? Po quin mariâdzo ? Po no, ti lè doû. Za bovo, te cougnâi ton amie du deçando passâ, ora on è lo demâ. E vo volyâi vo maryâ, te trâove pas que cein va rîdo vito ? E pére et mére, ne savant rein, mè mouso. Bin na, quemeint vâo-to que satsant ? Ye sant lyein, a conti. Mâ ye vant arrevâ binstoû. E on lo lâo derâ tot. Mâ espéro que cein va pas fére d'einnoyance, câ faut qu'on sè marye vito. Ah bon ? Vito ? E porquie cein ? Ton amie l'è dza bombetta ? E cein que de mon tein falyâi bin on mâi âo doû po savâi ? Que na, crâyo pas que l'è bombetta. Et pu, po lè z'einfant, no volyein dâi besson. Po pas avâi fauta de poupounâ 10 an. Oh, vo pouâide cein coumandâ ? Na, on vâo bin s'adenâ. Mâ, mére-grand, te sâ, tè, quemeint fére ? Quemet qu'on fâ lè poupon ? Ye sé, mâ lâi a grantein dza. Te sâ prin, mâ sé oncora. Mon Dieu, prin. Vo z'appreigne pas cein à l'ècoûla ? Oh, que na, la question l'è pas po avâi on poupon, mâ po avâi dâi besson. Po su, lâi a on moyan, oquie à medzî, âo bin onna façon à fére, na ? Rien, je comprends rien. What happened? Je dis. Que dit la pernetta ? Ne vâo pas dere cein, lî. Que na, ye dit que ne compreind rein. Atteind, vu lâi dere. Je disais à grand-mère qu'après le mariage, nous voulons avoir des jumeaux. Et je lui demandais si elle n'a pas une méthode pour ça. Dâi besson, lâi ein a z'u dein ma famille. Ma chèra l'a z'u dâi besson. Mâ l'è morta, ora pu pas lâi dèmandâ. Crâyo bin mè rassovenî que mon biau-frâre l'avâi soveint lo tsequiet. L'è pâo-t'ître rappoo à cein que l'ant z'u dâi besson. Na, l'è pas veré. Mére-grand, sâ-to se cein pâo venî de l'alimentachon ? Que faut pas medzî çosse âo cein, âo bin que faut medzî, oh, ye dio dza. Et pu, cein sarâi bin d'avâi dâi besson, mâ on bouîbo et onna felye, l'è oncora mî. Allâ vère cein. Lè besson, on bouîbo et onna felye. De mon tein, pas la pilule. Et po pas venî, mîmameint se l'è on bouîbo. I'é 'na mousâïe. Po avâi dâi besson, on bouîbo et onna felye, tè faut asseyî lo demâ avoué lo tsequiet. Et pu la pernetta, lâi faut medzî dâi z'escargot, po cein que sant ein mîmo tein mâlo et femalla. Ça veut dire que vo z'îte on bocon dzouveno, ti lè doû. On vâo atteindre on poû po vo cougnâitre mî. Et pu, tè, Numa, finî ta formachon, trovâ on travau su. Porquie allâ dinse vito ? Et pu, po lè poupon, po vo pas souillé, preindre la pilule. En fait, tu prends la pilule ? Mais non, au Vietnam, on ne peut pas en avoir sans consulter. Ah, on n'est pas sûr d'avoir des jumeaux, déjà qu'on n'a rien fait pour ça. Bah, il n'y a pas de nani, on s'en va. Et pu, l'è simplyo, po lo mariâdzo, no pouein pas dzoquâ grantein. Rappoo âo visa. Qu'è-te cllia affére de visa ? Bin, lo visa l'è bon que 3 mâi. Aprî, ye dâi reintrâ âo payî. Tandis que, se no sein maryâ, ye pâo restâ. L'è po cein que no faut fére vito. Fére vito, fére vito. Mè que su dza, falyâi dâi moo su la folye, eh bin, l'è quand mîmo de mariâdzo, et pu d'aboo dâi besson. Mâ cein dit quand reinta la via, quand craman, la vèrtsa, quand no foudrâ tsepa, oï, de tein que bin, hein. Po lè besson, po mére-grand, po mè, et pu lé, avoué catro, pèrin, qu'a fé finî, pèrin. Dein di lé casse, mè, vu pas retornâ à l'ècoûla. Mîmameint se la mâitra, la régente, l'è tota galéza. Vous riez pourquoi ? Non, mais c'est père-grand qui dit qu'avec les jumeaux et eux, ça fera bientôt quatre personnes qui traîneront les pieds ici. L'è bin de recafâ. Mâ lo mariâdzo, cein fâ tchè. Et pu, que derant lè pareint à la pernetta ? Sant d'accoo ? Bin, on lâo va dèmandâ. Mâ po l'instant, crâyo que faut pas trâo comptâ su leu. Foudrâ pî no z'aidyî à payî on petioû l'eutro zeman. Eh bin, quand i'é, ye pâo pas fére de tota famille à tot too, ouâi. Lâi a on mouî de tsoûse à vère, cein. Dza que i'é revu mon testameint doû yâdzo, ora foudrâ oncora trâo d'erdzeint po sti mariâdzo. Crâyo que l'è mî de fére asseimblyant de rein compreindre sti